Abolia ŋin nada emunoi isapa kede ipesur lu edolete akaisarei ka kany aitolot nesi erai aloskinet kanu asipokin etimu loda ebuni abwoikin eibuga kede district alo ko Soroti kotoma airiamun na eregion. Aloskinet na abolia ana erai asekun etimu lo region lelosi da abolobolo o national team. Tesa kwape ari nesi itolomunenei atalanta nu egelegela kanu abolia na ainaŋ keda aipet. Julius Elepu ediopet kotoma ajiok luda ekapakina aitodiar atalanta nake nesi ebala ebe ejai ŋes aitelekar abolia ŋin. Ŋaŋ apar rono umu. Tuŋa ŋo tupuruc. Pana ni nene no minyezo we. Bongo da nin. Losi eoŋ da pads. Ay kataket. Lakoto eoŋ timu Yesu amaun. Kapaŋo. Kotoŋete nokautotakan. Ajiok lu imoriaritos Samuel Okiror, Wancha Rashid, Robin Ogire, Michael Eseru, kesi ice kotoma aboliak luda epote aitelel ituŋa kotoma airiamun kaŋin. Joseph Opio, nesi lolokana mam ekapakina ajaikin abolobolo ŋin. I thank you. Oh my God! Ladies and gentlemen, take it down, take it down, take it down, take it down. Oh my God! I told you a big Leo heavyweight. That was one. That was one. Everybody, make some noise! Make some Konye Vincent Oyu nesi ediopet kotoma aboliak kaŋun luda ebalasi ebe ainapeta ke nes aanyun ebe emamei abolian loirikin ŋaren ke. Moi abolia na ejai mam erai abolia na just erai ituŋa lu taitai, konye ituŋa lu itutuoro lemisikitos ibore nebeit aswam. Mam isio igambol ŋai, abolia training aso adaun apak nepol kapanas etodiar e talent. Moi ja sa ageun na murapesur konye koso eimere tuariŋ esit ekere. Next time busa ajaun ace boisit muse konye na ateker. Abolia na apolon kanu aparan nesi ebuni ajaikin kidiŋ Thomas Emalu keda Emmanuel Ekudo. Gabriel Esiku kanuka TV East ko oibuga Soroti.